Бӱгӱнги видеоны база улап, тоолу сӧс куучындап айдарга санангам. Меге «Австрийский алтаец» телеграм-каналдаҥ Кан-Оозы аймактаҥ мениҥ јерлештерим баштанды. Сурак мындый: канай слер Австрияда аргаданып турганыгар? Нениҥ учун дезе мында кӱчтӱ кӧп коронавирустыҥ учуралдары табылган деп не. Эйе, мен дезе кажы ла катап маска кийзем, колды јунуп тургам неле, самынла. Анаҥ кийнинеҥ дезе ишке барган тушта бистерде дезе колды, анда мындый не болуп турган, дозатор, дезинфекционный средстволо колды јунуп турганыс. Экинчизи, маскаларды дезе кийе алза не, колды, јӱсти мынай тутпагар, маҥдайды, эшти, кулактаҥ, кайдаҥ да тутпагар. Ӱчинчизи, бойоордыҥ кӧӧликле јорыктазаар, ӧскӧ улус отургыспагар. Тӧртинчизи, иштиҥ кӧӧликтерле јорыктазаар, јантайын маска кийе алаар не. Је билбей турум, Кан-Оозы аймакта айалга кандый, самодельный маскалар ла тканевый маскалар кийдирген бе, јок по, или маска-респираторлор. Мында Австрияда FFP2 деп маскалар кийип алып турган. Ол маскалар респираторлор. Кӱчтӱ мынай тумчукты ла оосты јаап салып турган не. Оноҥ улам дезе ол масканыҥ узагы кийерге, кажы ла маска 5 часка јуук иштеер аргалу не. Оноҥ биске иштеҥ бу мындый пачка бердилер маскаларды не. Кажы ла 5 час ӧтӧрзӧ, прямо журналга бичиттире аладыҥ не ол номерди масканыҥ, оноҥ солып јадырыҥ не. Вот ондый не. Оноҥ улам дезе база бир санаа-шӱӱлте. Автобус ол эмезе метро, ол эмезе электричкала јорыктаза, мен јаҥыскан ол эмезе ӱй кижимле кожо отура алза не, јанында 2-3 метрдеҥ ажыра Abstand деп колды чӧйип јадар не, улус јууктабазын деп сурап айдып јадыгар не. Нениҥ учун дезе ондо кӧп улус маска јок јорыктап турган. И штрафтыҥ кеми 40 еврого једип турган ол метродо ол эмезе поездтерде не. Вот оноҥ мында Австрияда федеральная земля Нижняя Австрия не. Ол Венаны айландыра онда јаан федеральный јер бар, американский терминологияла айтса, ол штат не. Вот ондо дезе Винер-Нойштадт деп јаан кала бар. Ондо коэффициент распространения заражаемости 400-теҥ ажыра болгон бир кӱнниҥ туркунына не. Ол не дегени? Бир ле кӱнниҥ туркунына 400 кижи, экинчи кӱнниҥ туркунына база 400 кижи југужып берип турган не. Оноҥ улам ондо дезе правоохранительный органдар ӱзе городтоҥ чыгар јолдорды туйуктайын болгон не. Вот ол ондый јаан југуш ооруларлу деремнелердеҥ качан да барбагар. Даже ишле де болзо, мойножор, барбайтан деп не. Нениҥ учун дезе бу су-кадыктыҥ кеми, бу коронавирустыҥ оорузы ла болбой, ол инвалидность болуп турган не. Јӱрекке, тынар органдарга, ӱзе јӱрӱмге ол оной артып калар не. А Арасейдиҥ су-кадык јӧмӧӧр лӧ корыыр здравоохранениениҥ бӧлӱктери коронавирусла ооруган улуска дезе инвалидность тургуспай јадыр не. Качан да тургуспас не. Вот ол ондый солундар барлар. Бу мениҥ јӱк ле бойымныҥ санаа-шӱӱлтелерим болор. Ол каруузы Кан-Оозында келген суракка болор. Мен база бир час видео бӱгӱн ӱчинчи бичирим, оны база кӧрӱгер. Јакшы јӱрӱгер.